Ассаламу алейкум, гьайна вахт хайр, гьуӀрматукан цӀаӀхбы. Гьукуматни телеканал РГВК-н шас гьивуна имкан, вазеэ са элес йишди мизел телеверилиш гьаъас. Гаф вухьесда йишди миллетни тарихни, мизелни, адаб-динни гьакӀее. Сагъол гьивойни имканыс телеканал РГВК-ни садырбишис. Ассаламу алейкум, цӀаӀхбишин миллет. Къийнийни йигъыл ши абы вобумбы, гьайна передача гьаъас цӀаӀхни миллетни гьакӀее, ветеранаашини гьакӀее, гьайни йишди хивашини, цӀаӀхни миллетни хивашини гьакӀее, ини ветеранаашини гьакӀее. Передача, ши гьихъа ина абы вобумбы Мишлешни хивеехъа. Ана абы вобумбы гивур, йишди ветеранаашини духбы йишди хааб, Мамедов Жаббар маъаллим, Мамедов Нуруллагь маъаллим. Мамбы вобумбы духбы ветеранын, Закарьяни Шабан бабайн духбы воб. Дакин гьакӀее кьоӀбле джуваб эгьес. Дак 1 январь 42 годыл призвать авуна, 1942 годыл. Дак гьеле гьа за капӀ йокьуб вазнаний зы, день рождения водун 26 август, 41 год. КьоӀлле залжикан ворний кьоӀйре йичибы, Байрамхатуний Ашухатун. Са 36 года, са 31 года. Ну, хебийре ушагъар гъалябчы, лейса, 1 январь 42 годыл дак призвать аву аркӀын армеехъа. Призвать авуйле хъийгъа манкъвее основное участие принимать авуйн. Эн дагъамни, эн передовой линиябишее. Демобилизовать авуна 23 сентябрь, 45 годыл демобилизовать аву. Джухъа за период, аман аркӀынни хъийгъа хедын успехбы ыхьа. Успехбы мугьти джода деш одумбы, формально да эгьес меселес. Джода участие принимать авуйн, орден мажу ху гыргынчин, гьайна илекке гоквайнчи водун. За боевые, участие боевых действийбишее манкъвее цӀетта аляатӀуйн орден Слава, орден Славы третьей степени, если не ошибаюсь, ман за освобождение Крыма. За освобождение Крыма, ыхьа цӀеттийни джо. На, гьекке, гьекке. На. За освобождение Крыма аляатӀу. Манчиле хъийгъа манкъун действие аткӀынийм разный линиябишил. Добраться ыхьана, не доезжая до Берлина, берлинский джохъад водун гьайнад, взятие Берлина, медаль. 25 январыл, джахъа праздникаса ухайгъа. Манкъус ыхьан тяжёлое ранение, тяжёлое ранение ыхьа. Манче мана госпитализировать авуна, Маврская райжу хидшине, Берлинын медаль аляатӀу водун ман. Гер гужани шейха магиру. За период вакӀле намни даӀвъийхъа гирхуйле хъийгъа манкъвее аляатӀу водун Отечественной, три Отечественной войны первой, второй, третьей степени, кьоӀбле Красная Звезда, не говоря авхуйм медальбы, карбы, гойне хинне кьоӀлле лап благодарность от имени Сталина. Са ман ыхьа вод, за 16 число лет уже хомот благодарность Польшайни ченче джу ыхьа вод, реки Висла форсировать авун. Сайид Германияхъа илгъечӀу уже Берлинылхъа наступление кемот благодарность ыхьа. Йигылле ранение. Из семи ранений хебылле ранение тяжёлый водун. Йокьулле ранение лёгкое, да, гьайна чин удостоверение вод. Чин джоба гьайна водумбы, иначе кагъызбы гьайна водумбы. Гьайна вод. Чин джоба. Гьайна. Гьаймы ич водумбы. Гьар орденын, гьар нишичин документ. Да, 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 илекке, аштла ханчеяд, ханче. Гыргыда гьамани ранениебиши, нишини джубу, нени госпитали, на и джу ыхьа лечиться ыхьа. Гьайна справка. Справка, гьама благодарность водумбы. Гьама джу хинна кам водумбы, нишедын джу. Манча гора, всё равно живым, здоровым, но Аллах дал ему продлить жизни после таких боевых действий. Ну, сражался, да, ради освобождения нашей Родины. Гьукуматы къорамиш ау, да. Иште 23 сентябрыл хъарына, хъарийле хъийгъа мана инар разный ишбишее ишлемишхьа, садрывалла гьаъуна, сельсоветывалла гьаъуна, мектебее бухгалтерывалла гьаъуна, уж по специальности ыхьана портной. Специальность джуна портной ыхьа. Образование кӀылда экенед, но он себе не только даӀвъее и гражданский жизнеед вуджее вуж достойно. Гьич мамыни суралесхан наджаб я наразивалла, я джовалла ыхьа деш, гьаммаше успехбы ыхьа. Нени ишылхъа гьукуматын гьайшенер, югун успехбы ыхьа, вуджее завершить авум джобын, Аллагьына минниш бишеехъа. Гьаммэ хуб деше, чоджиш дакина, 47 года ворна. ДаӀвъийн хъийгъани ушагъаашиле, даӀвъийни вахтал, конечно, дагъамийвалла гьидел гъахеб абгъабы бу эке. Мани вахтал шоколад зан сводига бу, отхуний деш, балтар деш, мысаба, мыкӀаба, несе ба, чека. Шу хауш вохимы «дети войны» вез, дети, ну, зы даӀвъийни вахта, зы даӀвъийни вахта, гьаман 41, 45 год, гьаман дагъамийвалла зы ушагъывалее, зы кӀырра экенер, ну, джони нишкӀосана, меэр дагъамра, дагъам ничего, дагъамвалика хер хьауна. Шукур Аллах, гьаштилле, манчиле хъийгъа бесад ши нормальный ешбетаймы, джуды хаймы, гьайна ши маълимар къуйрсана, школа я, почти де школайни джубу дезы. АляатӀайм, манчини джо гъалябчына, чочелеке продолжать, ёр, джус чана сагъвалла. Авху Мишлешни джони неске, джамаъатс Саид Махтун, даӀвъабы шавукӀлеяд гъидеджен мы. Шуна тамам. Я Рабби, мирный жизни ихьен, шакӀле гъаджи хьемен даӀвъан дагъамийваллабы, йишди хъайын ушагъаашикӀле, йишди геледжагыкӀле, гуварамызыкӀле, общего российский халкьыкӀле, шавукӀлеяд, такъва сиваб тифангысыз, ая гъыда ихьен. Гьамахтун джо водун. Гьамахтуна короткий автобиографический, чего я ина хенджуна жизненный путь закӀле гъаджен. Иначе джаварона, уна память более свежеб авхьес. Чос перке кӀелхьес клиниш джубу, эгьеджем вуджее. Вуджее ишона янга келам кьыӀбы месы хесимы ден да, иште, зе. Вудж йизын, иште, гьайна молицӀле сенын сен водун, иште, гьайна йизын вудж. Немножко кӀелиханымы. И война хтет. Чуже ивгьойн. Январын бирил къыркъ экинчи сенайил аркӀын, холле йигъна подготовка ыхьама Грузеел, манчеб мамбы абкӀынимбы передовеехъа. Смоленское направление, Смоленское сражение, уже январыл маммишее иштирак ау. Гьаманчиле хъийгъа гьаммаше ыхьана мотострелки, да, пехота виниен, стрелковый шей, подразделение, да, я атаму шешмейки, не подразделение. Мани шени вахтал шо лап гъайхь ацӀа водун, шени вахтал мани нишилхъа, пехотайхъад. Махтун юзу ыхьа деш, техника ыхьа деш, пиядаба вухьа, наступлениехъа абкӀынийнгъа, полк наступлениехъа абкӀынийнгъа, манче къалле фаиз къалха си къалха. Не сам не дидгъл иле, давай дибол иле, давай таму шешме, ыхьана мана мотострелковый шей. Полкее, пехотный полкее. Пехотный подразделениебишее. Айын гыргыда заслугабы ихана рядовой цера, къыйгъа ихана командир взвода. Манни шиар демобилизоваться иха, звание старший сержант яр. Орден Славы третьей степени за освобождение Крыма алату. Манса орден мут харин шиад наступательные операции проявить хауна, вуж командир взвода, джуни взводун, вуж хикааркин, джуни взводу хад ихайн югун успехбу. Шин дяв'э мухайла кига. Гойна манин ши абу, вуж почти взрослый солдат иха. 5-го года рождения. Мани вахтал ёгъцали сенена солдат иха. Демобилизовать ихайла кига къари инаат, хаттанани ишбишил, мет сару саты ишлемишха, садра иха, маат бухгалтер иха. Меден, меден иш бахау, кига основной джуни санаатил, партной кига айни джамаатыс хатта иш бахау, аркъуби ивку, палтар ивку. Шени вахта палтар магазин. Палтар кадеш. Палтар кадеш. Палтар кадеш. Гойна шинаб 89-унджу санал рахматли къаркъын вуч. Маат шаар ман ашта за эйшен хайбут. Джуни нишука, гуджука, джуни харакатка, джуни башарука. Алау шакар алджахва инар эйше, махуб ешим шепхайма. Дакки шас имкани вакъат къас. Энини эва самый почётный джоду муаллими, валлагь. Рахмат дакки де уж муаллими. Шини вахтал инаар санаат лазимун санаат керар. Муаллимни, дохтурни. Хаман чил къафу кир хиву, хивун гележек гужита. У джамаатын гележек гужита. Гойна шо знайк, валлагь, айин гиргида иджо документбу, хар орден къат, хар ниш къат, чин справкабу. Ранениебиши къат. Джа ниши госпитали къалеркини ниши къат. Гиргида хайна ад документально да гирда карбу. Ха, о хаман ма гиргида. Айна. Благодарность. Саса ина ад джо будум, кагъыз деш мани вахтал. Даже партийный кагъыз. Нишикъа открыть документ будут. Тарихыс ахан карден, не кагъызди иште дагъам вакътха, ивон ахуй джибу тарихыс аман дешти кез, аман откун кибо. Ки айна атайын ахтын шукай. Айын. Ан архив эйке де битирин, дюарахысын ахуйын санашты. Орхунджи санабишил откунин кагъыз будум, хашенки, уже шенче къады ина ады. Уже ишбу тиваджиб де, аман дагъам нишеге гиру хет, кагъызбей ваджиб. Бес, бес. Гьар орден хадычын ёлдан. Удостоверение ёлдан. Удостоверение ёлдан. Айна, айна. Благодарностьбе ёлдан. Айна. Эйла бу. Манчи къигъа иштагъа фухьана Мамедов Сааликъа, Мамедов Мухьаммадни духайкъа. Воевал. Къигъар гирхуна дехе, Малая земля, освобождение алхьанкъа, вутулу, вутулу. Ну, короче, участник. 46 году январни уза дав энча. После окончания харнашини вахтан ман Азербайджанко связь бугет хаде. Закарьяна Мухьаммад баба. Мухьаммад баба. Чуна чоджур Шабан эми, Шабан. Шенар участник войны. Шенар живой, дакир, сагъба хабы. Сагъба хабы. О, до конца. Ханга ман динденчи январни уза къабул ие, де жуну гахпуш басана. Илгъипчесине къаси депка хамди динди алху. Азербайджан сроли. Азербайджанки де связь манчи ихаде, иненчи мани май жобу ихадеш. Окопа уни шият. Йизият. Гойну мани окопе хаэп чужо. Нануш. Хасил депкайм калин хиве ха илгъипчес. Гойну маса тряпку иди жибана ялгъып са жони хилин далыл ха хавху ивода. В случае чего бирдан жокса клин иджо кара ихи манчи къал депсе иджо бучес. Ну, они живые иджо бухай. Хамсук ма динде апабум. Чакъан инсанлар хама хайып хурама. Январь месяц, январь месяц. Жука мебин хамма зар бухайма. Зала цахайне Рамазан баба иха къаратана. Ишта халлеми иха сайр эйи яшума. Жука сана шенчи илгъит. Визахар едни сурахи ха. Къастадакъи. Къастадакъи. До, жуну, жуну. Рамазан баба. Къарат Рамазан. Къарат Рамазан баба. Дяве аркъыныр къарна дяве. Мана яраламишхьана. Яраламишхьана. Яраламишхьана мана. Хъийгъамеги иша иши ха, дяве инчер ха. Къару ишин мишка махвар хъийгъа рахмет. Мана рахметехъа аркӀына 88-й, точно не могу сказать. Не, там 70. Гьамы гьамана уж диште. Рамазан чожий. Мамхат водний, айны вод сагъным, сага, сагъни кайны. Къеле ад айна, аху оскол. Огреми вайны ихьа. Мана къаскъи аркӀын, операция гьаъийле хъийгъа. Гыргына акъана идим амшакъ. Гиргъылны ман 2 дня нормально, гойнахин гиргъылны как капуста. Ачмыш гиргъыл. Эки гиргъыл. Ходу, шо бу да, что после этого он стал. Да, и карас къайдесим, кама къадеш. Так, да, здоровый, нормальный инсан. Ветеран, да, мы шиш суракемана. Аллагь рахмет. Машаллагь, рахмет. Уже гаф бахай экъ аранкъа. Ини даккини сурак ана, къасда даккини хана хетте цеб мангу хиваж Грузия. Джуну до Шабан. Шабан баба. Мангу шака чура йыккала. Немишане, бежнавана деший. Бежнавана Шабан баба. Ама Грузияни эмисикасана во гьам Хусейни, Хусейни эмиси. Имкаананана инсан ихьа, мал къарана. Хашагъат ма цеб мангу хетте хаве, гьаманчи мангу шака йыккала. Къурбаналий чодж, Мухаммад-Али бабайна дих, вакӀле калима вушди даккини акӀа. Первый сурали хъийгъа 42 годбишее аркӀына, таби, эскерийхъа, Европа. 43-й йыл хъарна мана яралара, яра ха. Госпитале милли топ ха, ниши къалирху. Украина алма, джо ихьа. Манчиле хъийгъа хъарна яралы джо ихьа, демобилизовать ихьа. Хъарийле хъийгъа ишлемишхьана джо, почтее, манчи Калмыкияли. Хъийгъа де пенсия джо ихьа, пенсия аляту, ани 2004 году рахметехъа аркӀын инади. Айн элес ши ала гаф ала вобна ветеранаршна, цӀаӀхна хиваршини, яни цӀаӀхна миллетни, яни йишди ина гаф аста ши Мухаммад чожика, Нуруддин чожини духайкасана. Давъэйна хайна ветеранна дихейхи Мухаммад чожий. Давъэ болин кар, закъад ихьан хуллесен. Хуллесен йишди дайер, эмер, йицӀыкъар инсан. Давъэ къаргъу, в том числе йишда дек Нуруттин. Сонра хьебийре едини ниикен дайер. ЙуьчӀийре йишди Гаджиеваршин эмер. Едини ниике Абдулвахап дайи, Къасым дайи, Исакъ дайи. Йишди ниике, йишди деккини ниике. Дек вуж Нуруттин аркӀынна, Тагьир, Садулла, Абдулла, Мурхитдин, Гаджиевар де, Ибрагьим Гьажи, Садикъ, Салигь, Эфенди, йуьчӀийре. Джооке йигъийре сапкӀылдеш. Къасым саркӀылдеш, едини ниике дайи. Къасым дайи, Абдулвахап дайи саркӀылдеш. Садулла эми саркӀылдеш, йишда дек саркӀылдеш, Ибрагьим Гьажи чожий саркӀылдеш, Муртдин чожий саркӀылдеш, Садикъ эми саркӀылдеш. СапкӀылийм Исакъ дайи, саркӀылна Абдулла эми, саркӀылна Салигь эми, Эфенди эми, Тагьир эми. Ёкъулле ушах ший едикасана. КъоӀйре чожий, къоӀйре ичиб авху. Манке донлукъбы деш ихьа, пенсиябы деш ихьа. Гьаман участок бугу, сорок процент ниши казана гетӀа. КӀылын бишка гетӀа ихьа джо. Яс буд ихьа деш манки, кий кар ихьа деш. Гьаманчике охьанасын кар деш, яс охьанасын кар деш, мысыб ий, ахыр едеше алепта абкӀыним оьлкайхъа. ЙуьчӀуле сенна Закатала районуни Талайни хивее вухьа. ЙуьчӀуле сенна. Хъийгъа де зы армие аркӀын, зы аркӀын хъарийнгъа, де манча хъийгъа абкӀын деш. Гьаман давъийни вахтал мысыбале отхьан кар, мичӀееб хъийбача миники накъбышгал гьайкан, наткарбы отхьан, къашер отхьан, гьаман сунана ярпах, сунан тӀетӀбы отхьан, гьаман кашкалер, гьаматтын карбишкасана мичӀееб шагьар экал хаме джо. МичӀед, гьама карреги, гьамна аиле адикъа, адик, эле джона. Са шенги дизили ва и кавута са. Дизили айнамна соса шак мисул. Шас абати, хьебни тубек айна. Хыле халдын йоб, йоб халдын суважанга. Суважанга эйгьи, ши кариме кашин ва, мысыбаде кар, издеш кар. Эйгьи, ушахарбише ол хаме суважамик. Дагьа гьамане вахтхъа шен къарада адын чекайбише. Гьашен гету-гету нишика таватар кавурмиш отхьан. Охьанасын кар деш. Гьамани давъийни вахта йишин дек ихьа деш. Гьамибы дек. Деккын ниши ихьа. Противотанковый каналбишее Махачкалы. Нишика море, каленин кетанчы. Мани каналбы я, ширина 100 километр. Гьакъ валла. Валла, йокь километр. Танкын ой къалышыма. Я гьама, гьама, За оборону Кавказа медаль хъадийна, махи куди, не кумнамы шакӀле вацӀа деш. Шен сабыш эме шенса ниши басуру, Латвия ворна, ма йо йо би. Хабар хъабына шо. Извещение хъадий, шен хъадий де, то абы гихи. Гьайни вахтал шен сабы де, шен сабы ина хъабыйме. Эфендий харны ыхьа. Аюха сен исполком ыхьа. Народный контроль ыхьа, армия ши хъалиле хъия, районе ыхьа, гьайна чахе директор ыхьа, Кесали эми ыхьа, кенд советир ыхьана, колхоз садыр ыхьана, бухгалтер ыхьана. Шин тау инжа сап ыхьа биле хъияле. Гьашде гьайни джегьилеши, гьашде чига хъеебахьени, кийна хъани. Гьамамишис гьиджоон эйгьес шу, гьиджоон калмабы гьамамишикӀле эйгьес. Гьама нарбина ухе югба вухьес. Эйгьен гьама гимгеедад машин кагьбы хьема. Наразыба, пенсия алятӀа, зарплата алнен. Зейгар гьашде дженнете вобунбы ши. Дженнете. ШокӀле писвалла къавджу деш. Писвалла къидевдженгве югвалла алена бана кьадир вацӀахьена деш. ШакӀле ба мусвалла бажеми. Ши гьашде зейн дженнете вобунбы ши. Гьайна разыба. Гьашде бу манбишикӀле ман карбы къадже деш, ман скоро гьайни нишени кьадир вацӀа деш. Гьайни заман. Иште ми кёз ши, жо хуру бажа фан еди казаны ши. Кулун бишке нехвини гета мы ки. Ши юхар анжи казак талыхъа еди. Шахъа юхар ид саркал хъарайна. Гьале джига гета, джига эзу хъигъали шахъа хъайын. Гьамабишини япма кишалан, еди казаны кишал, чоли вит ал, як алята хъадарайна хъавара ба. Гьаштим ши нана, гьаштим ши. Гьайин гьашдийни пакалина гьашдийн, чига хъеебахьен джегьилеашпу. Гьамамишик ле, гьама мишти шис, гьама мишта гьиджо нахбе шокӀле къедже, гьамамишин хивджи ма геледжек ветеранаашин иште, память ве эс, мана йикӀ ке жо ке ахуйн карбы. Гьамамишин чалышмыш вухьай ман джони сураке джегьилешини. Мактабееши манчини гьакӀее гьеч не олмаса, гузей саркӀи ушагъашиши классный час веъэе, манчи алгъагьанаши. Гьамманын патриотизм, патриотические воспитание. Махуд, а так дишии внимание гьабсап участникар ва ма памятникбы иджо реставрация гьаъа водун, плитабы адый манчис, гьашде поимённо гыргыба, кто абкӀынним, кто там остался, баях. О, быкырдас псык, о, мана иджо гьавъу манышта. Ну, основном нормально вроде, ничего. Мектеб вод, мектебы, маъаллимааши. О, дом культура, вот, гыркыда чи библиотека, вот, все здесь, что надо для развития. Все есть, все. Ну, развиваться вухьайб де, гьарнангъун иджо, ушагъын иджо алятӀас ыккаснанда, нахурде алятӀасманичин. Эвеле хош гелди шу, дюз додун ва эйгье. Эле вашчел ыхьа аркӀынна, аркӀынна йишни хивеенче аркӀынна давъээхъа. Джон сурабы хъабы деш. Хъабыйн ветеранааши псяхмаши ина гьырмат гьавъуна. Гьома как раз иште администрациейн памятник комна как раз гьаъа. В честь 80 лет Победайс. Уважение водун. Илекке инахъа. Мани ветеранаашина кьимат шакӀле вацӀавхьес вуккан. Они нам жизни дали. Они жизни дали, ветеранааше. Рагьматан, гьабтӀыймишиль хъаб, джигабы дженнетбишее хъаъаммы. Гьоре вишди хивее аб джохъаб де кул-кулфат додон джон гыргыба, гьамана носа интерваладын Къурбан-Алир джона ворна, шен гыргыбы вобунбы. Ана шалахъа иджод умма гьайна. Гьар устадын гьаъин карбы. Гыргыда кӀуваке, йиваке, къайейн, йиван, манса, мезен устадааше гьаъин карбы. Гьиджо ахуй манса гыргыда. Гьайин аттий адвара гьай инкъа. Балканаашхъа итӀалан иджо, манчин до маланей, малавей. Мана вобна мыгра, мана мыгра. Манче сумбулке тахыл джура гьаъа. Сумбул. Гьаман итӀалан балканахъа, вара гьа инкъа уги. Гьайин эйгьен Гьайин эйгьен, илякке инахъа, къаккул. Къаккул. Веха. Къасры. Сакъан. Сакъан. Хатти. Хатти. Фарш. Белекъан. Гьайна белекъан. Белекъан основной. Айрана. Айрана. Гьайчи ад маслобой ве по-русски перевод. Ага. Маслобой гьайчи айрана. Гьайна къаккул. Хизанмишис хамыр гьугней ба гьаманчи ад, хамыр гьугней ба гьа. Гней гьаманчи. Хамыр гней са манчи. Конечно. Чабанский бахал вишей гьен. А, гыргын манчина чабанский иджо. Гьамана чобанаашна гьиджо, илякке инахъа мани, йишин быкыр давар ки одон, турсубы, чарухбы, гыргына бы, гыргын. Йишин быкырда шенче къарыхан. Осан. Илякке ина ма уфтанда манчи звонок, илякке инахъа. Къан, сакъан, белекъан, къаккул, къов, чемче и так далее. Гъеди. Тобужа чим. Гьайна, гьайноди, гьайн уфтан иджо. Гьайнодун гьапка. Йиссееда, мана инсан гьайна алгьаанхъа, гьайна од гьаччу мугалхъа. Гьам дипломат хьинне карад кявжус охтгъанан, папатлара гьайна аргъанкъа гьаркӀына чиквасана. Хулаппы дегье айцар деш. Гьайнодун дегье чобанан иджо водун, хави вес эйке. Чолай ад. Башда гаране? Аччу гъисанна. О, улаккина къа. Шат иво мет эйхе мет. Дагестан, это означает страна гор, а гор украшает отара овец. Вакъабишки бикирда ыхач. Чурат, личит, гьайиммат, бикирда вакъабишки. Палтар, хамса, бикирда, каллели кицалхам бек, бикирда, каллерге ана хапчи, папаха. Шен тулуп, шена къачи, тем более известный Хабиб на къачи, иште самый, того, дорогой человек. Букыда осам модун гьайна. Гьайинчи къа чобанаши шаат, гьайинчи. Гьа, Саид, интересный гьавга шокълезе. Ага. Принц къасри къавлах базе. Очень интересный ман къабала ас. Яваш, подожди, подожди. Дарин гьавна. Ибн Саид. Гьай му будран гьай. Бакъ эй апшени вахтал вуха гьайинчи нисси гьаву. Гьайинна къашкъадинни вахти. Узор. Шавускъа ичи лишанам шайиха. Ага. Гьамана алгьан мамускъа гьайинчилугъу ад нисси гьайнигада къадда къав гьаманна къашкъа къав гьарикъинна лишанны ичи. Лишанла нишия. О, гьайин узор, видишь? Узор. Манжа смыслы мана ву. Чун диге шу элементни бес бикирда гьамад, бикирда ишини жо буду. Гьайна вакъти гьай ок вейца вадун, гьай му вейца бичу чикъару. Чикъару. Шана жо буду. Гьайна, гьайна, реки гьайна, гьайна бикирда ишини дун иши. Гьайна вейца къакъви хана жо. Мах, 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 мах. Гьайна вакъти бикирда палас бу, гьайчке шалвар бу, костюм бу, гиркида гьайчке. Шалын палтар аман ижне ки, шалын палтар аман. Вот шал, гьама шал. Гьаб сад мумкин нажат хивидихиз, амма я сахран лебо шал. Огени Къасим Шигов багьа ки, жон палтар турсу шубана. Гьама адишин чарохбу улаки, гьайма кыргахка, гьайин чарохбу вас интересна ише шусукка, на гьайна адишин чарохбу ише, знае гар гьайна гонан чарохбу. Гонам. Гьайна. Гонам. Улаки. Йисе замани колхозбиши даже гьайин гоммут. Лап дефицит ка гьай му гомана чарох кодун гонан. Дойкам. Во. Мама дойка. О имы хи имы. Хига хига ичу. Гьай му гонача гьама чарохбу. Чобанашкъат къоллебу ыха. Сабы араге къашини къа аха, сабы жонала аха. Улах кой сел къабин къа ых ки чарохбу жардана аху. Ахуна адами чарох. Гьайнодун къува. Гьайын турсу багьа инга. Гьа, гьайын чӀавуз тепши. Верёвка. Быкирда. Я же сказал, отара овец украшает дагестанский гур. Гиркида даваркя о гьайын. Гьайын модун, Бейдуллагь дайи. Ваглатамни чемчебу. Палас хивин шаранга, гьамара хивин шаранга, гьайын чемче ат, къвалда кило бу кя варат икарай. Икарам. Палас хивин шаранга шана тезелба. Манче гьайын икарав, эйни химанчна анчи шос эра къархеккар, къагъечес икаре. Шана икара амбаса. Интерес эйхи манчна. Шана картофельки къавача саса. Ай, вахт. Машаллагь. Хапкурна. О, гьайын деч, бра ишта чахумда. Мана бахалумда гьайын ара дейшина. Гьай, жугьа, анжугьа. Арабиш хап целый историямна. Гынабы, жобу, о, рахат. Гьали шакъат хетта карудун закъа. Йит, ина ат дед, жодешот помещение. Манчна, иншаллагь, отдельный ичесин передача аст. Гьайын ишта быкира предкабишин карудун, предкабишин.